Kalau diambiak kasa, kecek Ajo tadi ko, yo kasa mah. Iyo. Iyo, iyo, batua tu. Tapi kalau dialuihkan, bisa juo. Mak Rajo Angek, kurang aja muka sudah. Alah, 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 alah. Jadi taruihnyo kurang aja tu je lai. Den nak minta pai lai. Eh, kama, Mak, tu, kama? Kalau di siko juo den, balengkongan baiak beko siko. Lah manggaretang-garetang ujuang kaki den, talo cacak angku-angku dicaliak. Mak Rajo, ari mudo lah. Ini ka pai. Bialah, bia nyo pai jo. Jan dipagarah nyo. Eh, jan pagarah nyo. Nyo urang lah tuo nah. Yo, baik, baik. Awak dah kerengkang-kerengkang ni. Gaek kerengkang. Dak janyo kalian lah. Gaek kerengkang. Baranak lah sadonyo bi mati lah. Gaek kerengkang. Dan nadu nyo buka kini kau betul buang. Alah, indak ka talok dek awak batigo dulu Ajo. Dak talok dah, padek gaek tu duo dalan ha. Bialah padek-padek kan. Ha. Badannyo si masih siat. Yo. Nambah ketek-ketek. Ah, banyak tu. Inyo tu. Nambah ketek-ketek apo kini ko? Ada lah dengar. Tumo. Eh, jan mangecek jo. Dewa tajungkang saisuak, saterminal pareman dikandakkannyo. Ya. Akan itu nan malaikaik mauik di tapi danau. Waden, kalau potong Rajo Angek tu, api ka manyambua di muncuang takuik den. Kecek je kadangnyo. Ah, tu ah. Tu balau ah, Mak Rajo Angek dia datang kamari tu baliak ah. Hah? Apa? Ajo, apa? Antok sudah. Ajo ka mancubo, dia katong aja ah. Sampai lah urang gaek, urang gaek. Lama tu baliak. Kupiah den tingga. Ah, iko masih Anduk gilo ah. Ah, cubo den tanyo nomor ka inyo. Ah, kadang-kadang dia agiah nomor nan padek nah. Sabab urang gilo ko kawan jo setan. Eh, oi, Andui! Andui! Eh, kajak lah. Ah, den ka batanyo, yang ah. Eh, Nduk, nomor bara BT kalua bisuak, Nduk? Ah, BT. Yo, yo, yo. Eh, Nduk. Eh, kamari lah. Anyo rokok nak. Ah, ko rokok ah. Ah, ko. Ah, ko. Terima kasih. Ah, ya. Nduk, rokok ha. Esok lah, esok. Eh, Nduk. Ya. Waden ko lah banyak kalah, Majang. Lah kalah, Nduk. Cubo ang agiah den nan nomor nan tapek, cak, ah. Sakali ko sajo jadi lah, Jang. Sabab kalau manang den, den ndak ka main-main lah, dah. Hah? Ah, cubo lah ang kato, Nduk. Iya. Iya. Jan lalu, nomor bara. Iyo. Abih ko den balikan dengan sabungkuih ka, rokok ka. Ah, nomor bara, Nduk? Nomor bara. Iyo, nomor bara. Nomor bara. Iyo, bara, macam nomor bara aja deh. Nomor bara. Ah, awak batanyo, ah, inyo batanyo lo ka awak. Iyo. Nomor bara, Nduk? Bara, bara. Bara, Nduk? Hah? Bara. Eh, setan ang ah. Eh, setan deh, urang. Udah lapuak ang jaga. Oh, lapuak ang. Jadi. Urang gilo ang. Urang gilo. Gilo, urang gilo. Urang gilo. Waden dikatoannyo gilo, yo. Gilo nomor 87, ah. 87. Ah, yang mana ada nomor 87 tu? Ya, ada nomor 87 tu. Ya. Adik. Ah, adik, eh. Oh, Anton ndak manggaleh, Jo? Eh, tu ndak manggaleh. Pokok dia letan deh. Jadi, baa caronyo? Kama pai pokok Ajo? Batanyo pulo, weh, kama pai pokok Ajo. Acok tanyo diri awak tu. Iyo, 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 iyo. Diguluang BT, Jo. Alah, iyo, iyo. Yo, nasib, nasib. Oh, bagalak deh, Mak, eh? Bagalak lo, Mak, eh? Cimo, Mak, eh? Jan berang, Jo. Berang, berang, berang. Awak ko kan sanasib no ko. Sanasib saparasaian. Eh, kalera, Porkas kalera, habih den, eh. Jawi den, Jo. Jawi den lah tajua, Jo. Iyolah jawi, gai. Ai ko lah sudah basiarak pulo jo urang rumah. Sia nyo tu, ah? Manyalang cincinnyo sajo, Jo, ah. Agak sabanta ndak diagiahkannyo tu. Manyalang cincin? Sia pulo urang nan ka namuah manyalang cincin untuak mamasang no, eh? Tapi kan, anu kan bini den tu. Aden tu nan mambali sadono. Eh, batua, batua. Tapi kalau salang pasalangkan ka tukang judi macam awak-awak ko, ah, sia lo urang ka namuah. Rancak urang basidakah ka urang buto, ka pakia miskin, ka rumah sajik. Lah, hati-hati, ah, tili-tili carito. Ah, tu sia tu, ah. Lain lo honggak-honggak kamari, ah. Oh, si Marah, Jo. Hah? Iyo, si Marah bantuak e mah. Tanganga bantuak urang dikaja hantu, bantuak e nampar den, ah. Manga tu, Jo? Aduh. Tolonglah, Tuah, bangun. Ah, Tuah. Ajo. Ah, iko batua, Jo. Hah? Nan kini ko, Jo, ah. Aden ka mintak tolong bana kini ka Ajo, ah. Oh, ayo. Mintak tolong ka waden. Apo lo nan ka den tolong? Tu dikaja urang gilo ko bana bantuak e. Dangalah, Jo, ah. Danga malah. Tolonglah. Salangi den kini ko, ha, pitih 5.000 rupiah. Agak capek lah, Jo. Iko nan sabana padek nomor e kalua mah, Jo. Pasti mah kalua. Ha. Batananglah saketek, Marah. Hah? 5.000 apo ko mukasuik Marah? Iko aden baru sajo diagiah dek si Anduk, si Anduk nan gilo dia. Oh, si Anduk. Tu Ajo. Si Anduk nan gilo dia nomor padek. Tapi aden pitih ndak ado dah. Jadi, kok dapek dia, tolonglah pasalangi den pitih dia ka 5.000 rupiah. Bah. Pitih? Iyo, iko. Pitih Marah ka manyalang? Sakali ko, ah, pasti bingkeh sado alang, ah. Cayolah. Eh, batua dia bagalak ni, kan? Oi, oi, oi. Aden serius, ah, serius, Dan, ah. Urusan salang-manyalang pitih jo aden ado carito, Marah. Puduah. Jo, itu si Anduk dia, si Anduk nan gilo. Ndak ado pakai si Anduk, si Anduk, si Andukan. Yo, dangalah den, eh. Si Anduk nan gilo dia mangato ni sabanta ko, ha. Tu sabanta dakek jambatan dia, den ngecek dia nah. Nomor ka kalua 87 nyo. Ha, salangilah den sabanta, Jo. Eh, Marah. Sadangkan ambo manyalang ka bini kanduang dak dapek tu. Ha. Ai, ko manyalang lo ko Ajo mamintak sisiak kalimbek. Eh? Ayo, bitulah. Ko ndak namuah, Jo. Ndak lah, nak. Ndak namuah manyalang, ndak. Awak kongsi lah, awak batigo dah. Kok dapek, kok tu bagi tigo lah wak. Kada ada. Oi, Marah, Ajo Laweh ko bukan si Anduik gilo ko. Iyo dah. Kok lai ka bapitih waden sabanyak nan tu nah, rancak lah den mamasang sorang, kecek eh panji je nah awak ko lah, rancak lah den langsuang. Iyo, tapi Ajo kan ndak tahu doh, bara nomor nan bakal ulun deh, ha. Nan bakal ulun ma ko? Sadangkan tadi Marah lah mangecekkan 87, ah. Abah aku ndak tahu. Iyo lo, iyo, iyo. Jadi, aratinyo Marah ko lah gilo pulo macam si Anduik. Oh, batua, Jo. Lah samo gilo. Ah, jan. Ndak gilo, eh, dah, Jo. Jan, Bang. Ajo nan lah gilo, eh. Manga lo aden dikecekan gilo. Cubo caliak kini, ari rami di ari balai. Ajo ndak manggaleh dah. Anak gilo nomor deh. Eh, kalau bantuak tu caro, eh, si Mantari ko gilo lo ko, ah. Abah ko pulo aden nan ka kecek gilo? Dicakak-i bini. Bisa carai, ya. Jadi, kesimpulannyo ko lah, Marah. Kito ko lah gilo sadono. Marah gilo, Ajo dalang. Mantari pasiak. Memang batua juo nah, Jo. Kok dipikia-pikia bana nah, ulah dek bete jo porkas ko, ha. Ah, kito iyolah samo-samo tadadak kini. Sabab Ibaraik curito Mantari tempo hari, eh. Lah tasakek kapa Nabi Nuh tu, ah. Andak dapek manggarik lai. Kini baa nan ka rancak dek awak ka? Eh, kalau ka batanyo ka waden nan ka rancak, ah, tangguang surang-surang aja panyakik ko. Ah, itu kan jaleh dah, iyo bana. Tu ndak guno ditanyo, ndak guno dikecek dah, dah. Wajar lai. Tapi, baa kah kito lai ko, ah? Kito bakawan kan? Ah, saro. Ah, bana rancak. Taruih, kapalang mandi basah. Iko ndak basah-basah lai ko doh, Jo. Tapi lah kuyuak wak sadonyo, ah. Pendek e taruih, maju taruih di ambo pantang mundur. Yo, ka taruih, badan ka ilang. Ka suruik kan badan ka malu ko, Jo. Dek ambo ganjia. Kalau lah tajarang bae ko, ah, dikisahi taruih je ko nyo. Dak ka jadi nasi, jadi karak. Tapi kalau ka babaliak di tangah jalan, pantang nenek muyang waden lai jalai. Eh, ye. Sansaro awaknyo, Jo. Saro. Sabalun kito anyuik jauah, Jo, arancak kito pulang ka pangkalan baliak. Talaik. Alangkah talaik, iko karajo awak salamo ko lah cilako sado alang, ah. Lah talaik kecek waden. Alun. Alun talaik lai, Jo. Kok dek den nan takana jo, ah, kato-kato Mak Rajo Angek saring, ah. Ayo, kito ko lah sasek sado, ah. Itu. Alah, alah. Ko, ah, tumbuah pangana di den kini ko. Ah, tu. Ah, den ka musul ciek di. Ah. Usul apo? Kok kito pai ka Mak Rajo Angek bana? Pai tobaik? Yo, dangakanlah dulu, Jo. Dangakan, dangakanlah, dangakanlah apo, cubo. Dangan tu. Nah, ini tu betul. Ado sasuai jo pandapek Marah tadi tu, ah. Aduh. Kito baranti bajudi ko. Ah. Kito pai manggaleh ubek jo baliau. Sah. Sabab kalau di kampuang ko jo, Jo, ah, kito mati aka. Ah, mati aka. Ah, rancak kito bakuliliang-kuliliang nagari urang. Aduh. Manyanang-nyanangkan utak lah. Asa bana padek. Ah, itu sasuai den, iyo memang itu, itu bana nan den mintak dari nyo. Jadi usul Mantari tu memang den tarimo, nah. Ha, bana, Cak. Pai kito ka rumahnyo Matota. Ha, Cak. Ha, beko dapek sinan ka dek awak tu. Yo. Atau bukak pulo kiro-kiro kalau awak mangecek jo baliau. Nan ka indak-indak je pangana angku-angku. Eh, Ajo takuik, yo? Bukan pakaro takuik-manakuik. Apo pulo nan ka den takuikan jo Rajo Angek tu? Den simis mati tu, ilimu, eh? Iyo, ilimunyo. Ha. Tapi, bukan ilimu sihir ko jo, ah. Ha, tu? Cuma ilimu baliau ko tantang pangalaman sabagai urang tuo. Nasihat-nasihat baliau tu tempo ari batua sadono. Oh. Ah, kini ko baru taraso jo. Ah, kini baitu salah kini. Kini waden kini manyambuik ni, eh. Ana malam ko, ha, kito pai ka rumah Mak Rajo Angek dah. Ah, baa dek Jo Laweh dah. Pai kito batigo jo. Yo. Cayolah. Ndak ka badandam gai nyo jo Ajo tu. Cayo sajo tu. Adolah paham bana sipaiknyo tu. Yo. Ndak ka mandandam nyo tu doh. Ndak ka mandandam tu dah. Kalau, kalau kito sampai baiyo jo gaek tu, alah jaleh je kito dibasuah aia ko jo etongan. Malu gadang kito sinan jadi. Eh, biasonyo doh. Kito pandang sajo baliau tu sabagai mamak kanduang. Untuang-untuang tabukak juo ko jalan dek awak tu bako dah. Iyo. Bajo, kenapa tu doh? Benyamin tu doh. Eh, den tahu bana nah, kalau Ajo ko sabananyo basinggarik basobok jo Mak Rajo Angek, yo. Ngaku sajolah, Ajo kan takuik kini, yo. Den tahu nah. Takuik indak. Alai. Eh, apo pulo nan ka den takuik, hanyo manusia. Cuman, anu, sagan jo baliau tu. Ah, kalau baitu dah, bako kito pai. Ndak ado carito lai doh. Sasudah luhua ko, kito bakumpua di lapau Ajo ko. Bah, lai cocok ni mantari ni lah. Lah, lai setuju? Setuju. Ha, siko kumpua. Jadi, tu nak, bah. Ha. Iyo. Jadilah, tapi jan diangek-angek lo saluang tu di sinan. Beko baadu-adu lo den jo Mak Rajo Angek tu. Eh, sabana takuik, yo. Capek, Ajo. Patuik dah mangudian-ngudian ni, Ajo. Capeklah, kamu ko lah jalan dia. Iyo, Ajo. Iyo. Oh, dululah. Den di balakang sajo, nah. Eh, kena di mana ni? Jadi, Ajo lah. Mak, lai di rumah, ndak teh? Eh, cubolah. Baco salam dulu. Assalamualaikum. Sakali lai lah. Aduh. Sakali lai. Lai ndak? Cubo sabuik sakali lai dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Sia tu? Kami. Kami. Lai di rumah, Mak. Oh, ado tamu. Dah lah, dah lah. Jadi, Mak. Ah, naiklah, Cok. Eh, kamarilah, capek Cok. Lah. Kadang tundon ko. Dululah. Naik, naik, Mara. Mantari. Yo. Bajo lah, weh. Weh, ko yo. lain langsok nampaknyo ko. Cukuik rasonyo, cukuik. Duduak, duduak. Iyo. Alah, rumah kali buik sia. Alah, dah baru. Iyolah, saruk, bakun saus nampaknyo. Awak bagarak pulo di balakang saketek tadi ko. Oh, iyo. Ndak jadi tu. Eh, karajo apo, Mak, kini tu? Manyisik dindiang dapua saketek, kapatang kan kabuik-kabuik gadang. Iyo. Nah, jadi rabah batang batiak di balakang, diimpoknyo dapua. Eh, iyo. Nah, dindiangnyo palupuah lah racai, tantu iyo disasaunyo. Eh, batiak, yo? Batiak tu ado, Mak? Batiak ko anu, nan mamakan ko, batiak, batang batiak. Batiak, Kaliki. Ah, iyo, kaliki. Oh, sampelo. Ah, iyo, sampelo. Bahaso kami di Baruah, batiak namonyo tu. Iyo. Iyo, yo? Iyo. Kalau ubi kayu, di angku-angku. Oh, palancih, nah. Palancih di kami palu Cino. Oh. Antah nan mano batua, antah dari Eropa, antah dari Tiongkok lah. samo-samo batua, Ah, dek lain bahaso, eh. Iyo. Kakak ka mano, Mak? Ah, kan itulah. Nan waiknyo urang sajak kapatang rawatibnyo bangkik. Apo? Rawatib. Ah, rawatib tulang, keh? Oh, rematik, yo? Rematik. Rematik. Rawat, apo? Iyo tu, rematik. Ah, itulah. Lah manggogoh kini tu dalam biliak. Allah. Ah, nan paja-paja, ado nan ka pasa, ado nan ka sikolah. Eh, ado juo paja nan sikolah, Mak? Nan paliang kaciak umuanyo 2 taun satangah. Alah, 2 taun satangah, Mak? Bah. Ndak, hah? Ndak. Antah bi tangango mandanga, kan? Eh, ndak. Singgalah tuo, ye? Oh, ndak. Eh, ndak, itu, ndak, Mak, ndak. Iko cubo apo lo ko? Ando tu mambutun sajo. Ba, antu aniang-aniang sajo, damam. Indak, Mak. Oh. Bakas nemoh ni. Ah, indak tu, ah. Ah, ikolah panyakik ambo kini ko. Lah ngengak pangana tu, kadang-kadang macam urang inguah. Lai ka mungkin balawan jo ota se dari tadi tamu, ndak ciek je narare? Heh, alah tu, Mak. Ndak usah lah tu, Mak. Kami kan ko ndak tamu dari jauah dah. Ah, ndak macam nan tu doh. Ambo jarangkan aia sabanta ka balakang, maota-ota se lah cacah dih. Kok aia nan ado beko, kok panggang pisang bagai, eh. Sago lah, Mak. Duduak sen lah. Ka mungkin pulo Mamak ka dapua. Ah, ndak itu doh. Ambo caliak se lah, pintak pasalidih ka balakang. Ah, nan ka dikunyah-kunyah sambil maota. Ndak usah lah, Mak. Jan bapisang-pisang bagai dah, Mak, eh. Duduak san lah, Mak. Alah, ka baa pulo ti rasonyo, ha. Ndak ciek nan dapek. Marah. Oi. Sampaikan lah tadi dek Marah. Ah, baa nan ka rancak, eh? Kok Mantari se nyampai baa nyo? Lagu lai. Masa kadeh sen tadi? Tadi sajo lah. Ah, ndak itu dah. Eh, rancak Ajo lah, weh. Jo. Oh, Jo. Iyo, yo. Mulai Ajo se lah, mulai lah. Nah, lain je lah. Dah dapek den hambo gaek ka pokok. Eh, ya, kaban tu, bah, tulak-tulak mangecek. Baa nan tajadi, ado nan mati bagai, ado katibuan kawek dari urang bagai, indak? Indak, Mak. Indak, tacameh pulo den mancaliak angku-angku batundo-tundo tu, ngecek. Eh, iko dek ano kaba, yo, ka mano kaba elok, Mak. Oh, lai kaba elok. Lai. Ah, itulah, badalah tu pangana den. Jadi tadi tu kok kaba, ha? Bacando urang tak apo bana mangecek je jangek. Eh, indak. Eh, ah, kisah kini ko. Ah. Abah tu, Mantari. Eh, Jo. Iyo. Jo, ka disabuik lah, kah? Eh, tuangan. Taruih se lah. Ndak, taruih se lah, nan ka dikecekkan tu, Bah. Ha, Bah. Ah, nyo macam iko, Mak, ah. Ha? Ah, ya, kecek. Itu urusan apo? Cubolah taruih se lah. Kadatangan kami kamari, Mak, sabana iyo nak mangecek jo Mamak sangenek, Mak. Iyo, mangecek macam urang mangawek bisu lah, bakuliling-kuliling. Dari tadi kecekkan lah nyo den. Urusan, iko urusan iduik, Mamak. Ha, urusan iduik. Iyo. Ha, buliah. Ha, ya tu. Urusan manggaleh. Soal taranak, batani. Iyo. Ha, bukak se lah. Iyo, iyo. Duo se acara nan tak buliah dibukak di rumah ko. Iyo. Paratamu pulitik, nan kaduo judi. Iyo. Ha, kalau ka mananyokan kode, takok-taki porkas, atau bakoa, bajudi sagalo macam, Ajo maaf bukan kuah. Iyo, iyo. Ambo usia dari siko sado alahnyo. Iyo, batua, ha, batua. Kecek api abih ko. Ha. Ndak itu doh, Mak. Ha, ya tu. Mukasuiknyo kami batigo datang kamari ko, kami ko lah sabana lah sadar. Alhamdulillah. Iyo, iyo, kalau macam iyo tu. Iyo. Ha. Jadi, iyo, iyo, ndak talok, ndak ka main-main kami lai, Mak. Syukur. Sado kecek Mak Rajo Angek nan kapatang ko, ah, deh. Kasadono batua tu, Mak. Iyo. Kini baru taraso deh, Mak. Ah, tu lah. Ini sudah taraso. Taraso sasudah masiak kuntang, sasudah manjua manggadai. Ya, gitu. Ha? Bitulah, Mak. Ha. Kini ko kami yo ka mintak tolong bana ka Mamak. Sabab kami ko datang kamari ka mintak aka ka Mak. Aka ndak ado siko, pai ka rimbo. Anu, Mak. Artinyo nak batuka-tuka pikiran jo Mak Rajo Angek tu, ah. Batuka pikiran? Iyo. Pikiran angku-angku untuak ambo, pikiran ambo untuak angku-angku. Macam nan tu? Ah, rugi ambo, Mantari. Anu, oh, Mak Rajo. Baa, Jo? Ka mintak patunjuak jo, Mak Rajo. Ndak tabaliak, Jo? Ambo kan urang kurang aja. Hah? Maafkan ambo, oh, Mak Rajo. Iyolah salah ambo. Iyo, salah ambo. Jadi, tarutamo diri ambo sandiri. Ambo lah malawan ka Mamak. Minta maaf ambo. Jo tabiaik ambo tu, ah. Nah, jadilah. Iyo bana lai jo kasadaran kini ko Ajo minta maaf. Iyo. Iyo. Ambo maafkan. Sabaliaknyo ambo sabagai urang tuo, tantu ado pulo ko kasalahan ka angku-angku. Maafkan pulo ambo. Nah, ka tando putiah kapeh buliah dicaliak ko, putiah ati bakaadaan kato urang. Iyo, eh. Iyo, iyo. Ah, jawek salam ambo. Ah, Marah, salam ambo. Iyo, iyo. Ambo jawek ko, Mak. Ayo, Mantari. Iyo, Mak. Ah, maaf ambo. Ajo lah, weh. Eh, salam. Ndak usah basalam-salam tu bagai, Mak, ah. Ah, itu ndak barasiah jo namonyo tu. Jaweklah salam ambo. Anu, Mak, ambo ndak basalah. Ka mungkin pulo ambo ka Mak, oh, ka mintak maaf. Durako lah ambonyo, Mak. Ah, kalau baitu, Ajo mauluakan salam, ambo manjawek. Banyak. Ah, tu. Eh, indak, indak, Mak, indak, Mak, indak. Eh, Ajo takuik rumah ka basalam jo Mak Rajo Angek. Takuik baa, makan urang ambo? Harimau ambo? Takuik jo panaruahan Mak Rajo Angek tu. Oh. Indo, indak ka baa tu, Ajo. Bari katokan ndak baraka ambo. Singan bapiso tajam kumari dicarahkan sajo, batampek-tampek pulo barang ko, Jo. Ndak ka dia doh. Anak ambo, yo, tawi tagang Ajo ka maju, ah. Ambo ko yo agak anu, ah, agak anu, ah, takuik, anu, ah. Alah, Ajo, Ajo. Sabananyo gagahnyo ko nan dari tu. Ko nan pokok padang sabagian, ah. Suaronyo ko nan malapi-lapi, ah, tapi nan isi ompong malompong. Ndak ciek ko. Ndak ado. Ndak sabagai alah. Urang Maninjau ko lai jaleh den ko. Gagah dari jauah. Rancaknyo danau tu kalau dicaliak dari Ambun Pagi. Iyo, batua tu. Iyo hebat. Ha? Santiang, indah, kato urang kini. Iyo, iyo. Ha, tapi kalau ditajuni ka bawah, kosong. Ndak ado apo-aponyo doh. Ha. Marandah, Mak, ya. Indak marandah doh, iko nan sabananyo sajo. Jadi, elok Maninjau tu dari jauah. Dari dakek, ndak ado apo-aponyo doh. Ha? Dan Maninjau iyo bariak, tapi indak bapasia doh, Ajo. Alah, Mak Rajo. Cando harimau manyuruakkan kuku tu nan elok tu. Karambia nan sadang panuah ndak babuncang tu, Mak. Namo se lewat tangan tokan, enak. Iyo bana tanang antok, ndak bagoyak tu. Tapi masin buatan Japang dia diputa, nama jarjang, eh. Bisa tagang awak dek kanai listrik ni dah. Ah, mamandikan urang jan jaya sagalo, ah. Basah-basah, Marah. Kalaupun ado, ai, ko ado, ko, ah. Yo, yo, yo. Biasonyo urang nan manaruah tu samo jo pilem koboi, kan. Kalau mudo lai manaruah pilem koboi ko. Lai. Apa pilem koboi, yo? Tansano bandik ko ndak basanjato, nan anak mudo pantang manembak. Tapi kalau bapistol ciek surang, ah, baru sinan bakatantuan, tibik matinyo. Duel namonyo. Yo, yo. Ah, tapi nan ambo ndak bahado. Ajo kamu ah pulo. Ha? Nan baremek-remek ka dilapeh ka Ajo. Itu sigiriak makan kalabu namonyo. Ah, kan lai jaleh, Jo. Jadi ambo jawek salam Marajo. Tapi basaraik ko, Mak. Salamaikkan ambo. Iko ko nan tingga di balakang ko, beko nak jadi gadang ko dah. Betul, betul. Kalau gugua beko bulu Ajo Laweh agak salai turun janjang ko, rampakan bukik subarang kami tu. Timbun urang Piaman, di urang Piaman danau kami tu. Ah, itu. Kami sabalik ko, Marah. Nak jaleh lalu tadi, di baliak kami ko urang Piaman ko. Rampakan bukik tu. Buliah tatimbun danau tu, nak mati Rajo Angek sinan. Itu sumpah, Bo. Kau caro itu caro. Yo, bialah, Bo. Minta maaf, Bo, samo Jo, ah. Samo-samo. Bakarilahan kito dunia akhirat ko, Jo, ah. Iyo, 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 iyo. Betul, betul. Babaliak kito ka pangka kaji, Mak. Ya. Bapangakan kami nan rancak kini ko. Tolong bukakan kami jalan. Jan sampai tarambau juo kami ka ngarai Porkas jo BT ko, Mak. Bana ka rancak, Mak. Duh, duh. Betul. Oh, itu. Iyo. Iyo tu, Marah. Eh, betul, betul, betul. Ajo? Iyo, iyo. Gitu. Kalau ditanyo baa nan ka elok, Ya. Di ambo mudah satunyo. Tapatah urang tuo awak ka nan mangatokan, "Talanjua suruik, talangkah kumbali. Yo, yo. Sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan." Ya. Ya, Mak. Yo, yo. Aratinyo, adoi karajo lamo sabagaimano nan sudah-sudah. Yo. Betul. Ajo Laweh, bangunlah lapau baliak. Yo. Marah, iyo bana batukanglah, baitu pun Mantari suruik ka tani. Betul. Jadi, Mak. Iyo bana pilinlah talingo lai. Janjikan dalam ati indak ka maulang karajo lamo tu juo. Iyo. Hah? Iyo, iyo. Indak ado urang nan ka marubah diri kito ko doh, kacuali diri awak surang-surang. Betul, betul. Ha, yakinlah tu. Ha, jadi nan kini babaliak sajolah ka karajo surang-surang. Iyo bana balakang bulek, eh, leleh judi-manjudi tu. Ha, itu satunyo. Iyo, iyo, iyo. Terima kasih, Mak. Sabananyo, Mak, Ya. Apo nan Mak kecekkan tu, bana sadono, Mak. Yo, yo. Syukurlah Mamak capek manjagokan kami. Kalau indak, mungkin anyuik kami sarantau anu dibueknyo, Mak. Yo, anyuik maksud anyuik. Ayo Balingka Koto Pambatan, katigo jo Koto Tuo. Kok indak Mamak turun tangan, gantiang ka putuih sadionyo, Mak. Ah, betul, betul. Yo, yo. Tapi sungguahpun baitu, Mak. Untuak babaliak karajo asa, rasonyo sulik, Mak. Pokok ambo lah abih. Ah, itu, partamonyo awak lah tandeh. Yo. Urang indak picayo lah, Mak. Salain daripado tu, yo, baa tu, Jo? Kalau nan ambo, Mak, pribadi, ah. Atau urang kini ko minder, atau kanai mental, atau mungkin ko sajarah ambo bisa kanai. Kok dapek ayo nak marubah-rubah tampek tagak ka cewek ko, Mamak. Ah, baitu, Mamak. Iyo. Iko kami nan batigo datang kamari ko, ah. Ayo mamintak bana bakeh Mamak, Mamak. Apa tu, ah? Ah, baoklah kami ko manggaleh ka, Mak. Apo karajo Mak Rajo Angek ka, kami turukkan. Ah, nan bek cah. Ha. Nan baturukkan tadu, baturukkan bapangakan, ya, iko nan turuk. Ah, nan baitu, Mak. Kok kateh ka Amak ada, kami kateh lah. Ah, iya. Kok ka bawah, Mak, kami turukkan lah ka bawah. Turuk. Ah, iya. Tu. Jadi, pendeknyo, Mak. Dek lain baso, ko ajo di kami baturuikkan. Iya, iya, iya. Ko deknyo baturukkan. Iya, iya. Ah, samo sana ti, Mak. Marah kurang Solo. Samo-samo mandaki, manurun ka lurah. Ah, iyo itu. Ah, samo-samo jadi makan. Yo. Samo-samo ditahan. Bakato-kato urang, eh. Kapalang kasih, Mak. Ayo taruhkan kasih ado dah. Ndak ibo Mak je kami nak batigo ka. Alah sampai tu. Yo, Mak. Tu je lah. Kalau di ambo nan ado cuma nasihat-manasihat tu lah. Yo. Kok takalok ka manjagokan, lupo ka maingek. Yo, maingekkan, ah. Tapi untuak manolong sampai ka bunjainyo, ambo ndak kuaso. Eh, tu ndak mungkin lah, ngalih nama. Apolah nan ka dapek di ambo? Pitih indak, pangalaman jauah. Ha, ka ambo bawo angku-angku manggaleh. Kalau dicaliak sandiri salawik salamo nangko. Pado ambo hanyo tukang ubek. Basorak di tangah balai mancarikan paruik ndak barisi, pungguang ndak basaok. Kok lai banyak dapek pitih ka dia, Ah, indak pulo, dapek pagi untuak patang sakadar jan maimpok ka pusako sanyo ko. Apo lai badan ko lah tuo. Lah makin lamo makin jai-jai rasonyo. Kok saisuak maso tulang lai kuat, pangana sadang tajam, manga mangecek. Bak urang dikawokan pulo, taga dek suratan juo nan malang. Nah, ya, nan tidak ambo cubo saisuak. Yo. Sajak dari nan alah taruih ka nan haram bakawokan tu. Oh, oh. Alun ka barajo urang kuangku kini ko lai doh. Eh, alun lah. Oh, pareman ka dikatokan. Manarimo upah batenju satigo taun lamonyo di Medan. Oh, di Medan. 3 taun, Iyo. Di Labung Tandai, di Muaro Aman, manggalapkan ameh. Nah, lai urang nan 3 hari 3 malam dak turun-turun dari lapiak koa. Wah. Aiko lah urangnyo, Rajo Angik. Iyo, santiang juo, Mak. Yo, minum ka dikatokan. Alah, nan mutah kayak, sado isi tambusu ka kalua, kateh, alah jo nan marasoi. Ah, macam nan tu mabuak saisuak. Aduh. Tak. Masak matah jo, Mak. Eh, iya, iya. Ah, manjua ramuan bin, mansijundaikan urang, manggayuang. Astagfirullah. Kalau ambo baco, yo raso ndak ka bangkun doso tu. Iya, santiang. Banyak angku-angku, sambuah, sagaro waktu lah pangalaman buruak. Dek itu juo lah mangko ambo banasihat ka angku-angku. Ambo lah kanyang jo judi ko, lah kanyang, lah pasai, lah pueh. Jadi nan kini, alah. Amuah ambo mambawo angku-angku manggaleh, tapi lai ka taturuikkan manggaleh ubek? Ah, itu yang nan ka baco. Ah, lai ka lanteh angan bapidato ambo di tangah urang rami. Macam-macam parangai manusia nan ka diadoki ko. Iyo, kan itu. Bayang salah di dimarah kini ko, ah. Iyo. Barang dak bapokok tajua maha. Iyo, iyo. Nah, kalau lah tamuloi bakatubah beko pantang mantak ka mandapek pitih. Iyo, iyo. Ah, mayakinkan urang nan ko, ah. Iyo, iyo. Lai ka tabuak pangana. Cubo gunung-gunung mana tu? Ah, bajo. Iyo tu aja tu, Mak. Iyo, kan itulah. Kan itu mangko awak ka baraja ko, ah. Iyo. Ah, taroklah. Kalau iyo ka pai, ayah kapandaian angku-angku. Mantari manga nan bisa? Iyo, kalau den bisa badendang tu, no, Mak. Ah, bisa balagu, yo? Manari, basilek, basulap saketek. Ah, mangecek sagalo baso, alai den cucu, lai pandai jo den, Mak. Ah, itu tapakai tu untuak hiburan beko. Iyo. Ha? Bisa tu. Iyo, iyo. Pangumpuakan urang beko di ma ka manggaleh ubek. Tapakai tu, Mantari. Apa ajo? Alun picayo den, eh. Baterai ciek dunyo, pandai indak? Buliah, buliah, buliah jo. Nah, cubolah, cubo. Aku dah lagu dah, Jo. Ah, tu, cubolah. Aku bahasa India ko, Jo, ah. India lah. Mere ke parkana tarbai hela. Ah, bahasa Cina, Jo. Bahasa Cina? 今天朗朗三天晴。 Inggris ko dah lagu dah, Jo. Iya, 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 iya. Just stop beban dan sudah cilako. Ah, jadilah, alah pulo tu. Banyak tu beko ka balakangnyo. Ah, kalau Marah, ayah kapandaian? Bapidato lai barani? Hai, kalau bapidato deh, mangga dikecek ni, Mak. Ah, cubo teh. Ha, ka diteh deh, cek, ah. Iyo. Sungguah pun surang jo baduo nan indak disabuik namo, indak diimbau gala. Namun nan manjadi ujuik jo mukasuik kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah nan sarapek papeknyo kapado angku-angku alek kami. Mangai ko namonyo? Ha? La ilaha illallah. Ha? Itu pidato di rumah urang baralek tu, Marah. Itu kan pidato namo lah. Cubo kau kan pidato propaganda manjua ubek. Oh, pidato kampanye. Ha, tu. Baso kininyo baso farmasi. Promosi. Ha? Promosi. Promosi, bukan farmasi. Hampir samo bunyi. Ah, cubolah try dulu, Bang. Ah, jadilah. Ah, iko contohnyo. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, ini minyak bukan sembarang minyak, tapi minyak dari utak ular yang hidup di puncak Gunung Singgalang. Ah, saudara-saudara ula, eh, ula-ula saudara, kamanjuran, patut ada bagalaan. Tarik, tarik, ah, tarik, tarik. Kamanjurannya telah tamusyawarah ke mana-mana. Bisa mencegahkan 1000 penyakit. Kalau penyakit pinggang, gosok di mana pinggang. Ah, sakit godok, eh, sakit golok, gosok di mana kepala. Ah, kalau sakit gosok di mana gigi dia. Sakit gigi, gosok gigi. Sakit darah tinggi. Ah, gosok di mana tinggi. Ah, kalau urang baranak, baru calon. Ah, gosok di mana anak. Di batu kali kan, angah. Ah, kau mancimooh nama orang. Alah, alah. Baru mana, Jo? 4 tahun lai Marah baraja, baru bisa pai jalan sungai. Betul dah. Ah, betul, tapi bisa diasuah. Bisa, ya? Asal rajin maapa, sudah bisa dipakai, begitu. Oh, iyo, iyo. Ah, tapi syaratnya banyak-banyak latihan, yo, Marah. Oh, jadi, jadi. Ah, kini ko Ajo pulo lai. Ah, giliran Ajo. Ajo Laweh, manga nan bisa? Ah, kalau dek ambo ka Ajo ko mah, ndak ka mamantang ko doh. Tapi dek karano ambo ko, ah, lah bapangalaman balapau nasi, Iyo, iyo. Ah, mangkonyo ambo nan bisa mahidangkan ka tangah. Ha, sasudah Mak Ajo Angek ko bacaito, bungkuih-mambungkuih kalau dek ambo ko, ah, lanteh angan ambo ko. Ah, barati pitih ka pitih jadi ambo ko. Eh, kalau Mak Dino tu. Ah, nan cocok dek tu dah, yo lah. Mancaliak potongan lai agak cangok. Kadang-kadang lai agak sarupo urang pandia ko, ya. Ah, tu gai Ajo tukang pancing di lua. Tu nan cocok. Oh, tantu iyo, ambo kan di lawik tingga tu, dah karajo ambo tu. Pancing-mamancing dia. Iko ndak mamancing. Karajo ambo bana. Ah, bana balakang daguak mah. Sadang ambo lamak-lamak bapropaganda beko. Ah, iyo. Ajo manyalingkik di tangah urang rami sambia maocoh-ocohkan pitih nak mambali ubek. Ah, tantu beko urang lain tapangaruah tu, urang bakuliling tadi. Oh, mamanciang. Ah, manciang. Tu karajo Ajo. Manciang, ya. Yo. Ah, itu padek bana tu bagian ambo. Sabab kalau urusan mahondoh-pondoh, pangalaman bana di ambo tu. Sabauk di Piaman, ah, kalau lah musim tabuik, tundo manondo, hondoh mahondoh, Iya, iya, iya. salingkik manyalingkik. Oh. Pokoknyo untuak sayok-sayok taju lah. Ah, tu lah biaso tu. Oh, urang baia osen batambuah, yo? Ah, tu, ah, itu nah. Yo, tambuah, iyo. Ah. Ayo. Karajo nak tu. Ah, baiklah. Kalau macam tu, lah. Iyo, iyo. Angku-angku ko luluih sodonyo. Ah, batarimo. Ah, iyo, tu tadi. Ah, tapi iyo, iyo. Baa caronyo? Lalu tadi, ah, baru lah. Iyo, iyo. Ah, iyo, ditarimo juo sudah. Ah, kan iko. Gadang dah, Tius. Ya, nanti bacaro, dangalah caro. Jadi, bacaro. Kamujuran samandanga batarimo, dangalah lah. Angku-angku nan batigo ko mangumpuakan pitih 15.000 surang. Oh, batua. 15.000? Ya, 15.000. Gigi salejau. Lah, nan ambo perai. Apo? Sabab bakapandaian. Oh, ah, iyo tu, yo. Ah, tantu angku-angku punyo pitih, nan ambo ko punyo pangalaman, tantu kungsi gendong awak namonyo. Oh, itu. Ah, itu ciek tu lah. Iyo, iyo. Nan kaduo, ah, kito bakungsi ampek. Babagi rasaki samo rato sajo. Iyo. Lai samo dicari, indak samo dimakan. Eh, lai samo Tabaliak. Tabaliak. Oh, tabaliak. Tabaliak. Iyo, iyo, tabaliak saketek. Indak samo dimakan. Ah, lai samo dimakan, indak samo dicari. Ah, iyo, itu, itu, itu. Tapi ingek, ah, jan sakali-kali gali ari kawan kambo. Iyo. Alah, Rajo Angek ko eloknyo lah barabi. Yo, tapi yo, yo. Kalau cotok ateh makan bataduah, makan banyak karajo caliah, den pacat di tangah jalan sudah. Ha, tu lah. Atau den gurinda jo kaki surang-surang. Mantari. Ha. Jaleh, kan? Iya, iya. Dangalah, paringekan ko. Iya. Angku-angku kami badagok badan ko ni. Iya, iya. Ah, jadi paragede den buek. Lah usah manasa beko. Tadi pikia-pikia mana, lai takau kan tu. Ah, Mak Rajo Angek. Sabab kami ko datang ka siko ko, iyo lah jadi elok, eh. Nah, iyo. Ah, kalau manuruik pangana den kini kan, iyo, ah, indak ka mungkin kami ka mangkhianati Mamak, kan? Ah, syukurlah kalau macam nantun. Tapi ku paringekkan ko, ha. Yo, yo. Apo lai kalau ka bapanggang maco di kida. Alah. Yo, yo. Korupsi caro kininyo. Yo, korupsi. Ah, aratinyo, urang bajariah mancilok-cilok di balakang. Itu, ah, di kawan kan. Ah, biarpun ambo indak tahu. Mamatah, mamatah, Mak, eh. Banyak mamatah. Iyo. Mamatah salai-salai ka, Mak, yo. Katokan ambo indak tahu. Tapi angku-angku dimakan sumpah. Iya, iya, ha? Betul. Mangatotong paruik itu cuma ka malatuih, tapi nan umua panjang kan lai takau. Indak tahu. Oh, iya. Nah, itu di dunia tu baru. Indak takau. Nah, beko di akhirat jo kaki ditundo malaikat masuak narako. Jan bagara-gara angku-angku itu tukunan kapado urang nan korupsi ka korupsi tadi tu, nah, nan mancilok-cilok di balakang. Alah, alah. Iya, iya. Apa tu, Jo? Ah, kalau di Ajo Laweh, asa kadapatan mambuek salah, ah, dipersilahkan saja itu Mak Rajo Angek mambunuah tagak-tagak saya. Tapi jangan. Ya, masalah awak sajalah. Ah, iya, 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 iya. Tapi kok kadapatan, usah pulo digayuang ambo, mambana ambo. Kok dilambuikan ka batu nah, baru, baru. Lamo medok ni, yo. Aja bagalan pulo ambo. Ambo jadi takuik. Nan kilat khusus mintak, Jo. Nan tangan taelo maik tingga. Ampun, kalau itu ampun. Ah, rancak dingin lagi ambo minum. Ndak habih sakali jadi. Ah, jadilah. Nah, tua bana-bana ko, eh. Ah, iya, Mak. Iko rancana jalan kito lah. Alah sasuai bi pai tadi ko jo. Iyo, Rajo Angek. Iyo, iyo. Mulo-mulo kito kulilingi Sumatera Barat ko. Iyo. Sudah tu mailia juo ka Jambi, ka Linggau, ka Curup, Bangkaulu, Lahat, Palembang, Tanjung Karang, ha? Iyo. Pendeknyo kota-kota di Sumatera ko lah. Iyo, iyo, iyo. Kito masuak itu. Iyo. Gurinda, eh? Abih, iyo. Abih tajalani sodonyo kito manyubarang ka Jawa. Oh, sini. Ka Jawa tu, yo. Ka Jawa, lai ka? Lai jo girik-girik Pulau Jawa tu kito masuak aja beko. Ah, iyo. Sainggonyo bajalan panjang, badolang-dolang saroman kumpai anyuik di mata sadai lah iyo tu beko. Nah. Ha. Bajo. Usul ciek, Mak. Ha, ya, apo usul? Ah, sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan atau mungkin ka batahun-tahun ko, baa kok dibaok induak bareh sorang-sorang? Batu di kalan den. Sabab dalam pajalanan ko payah ko. Payah. Baa payah? Misalnyo, inyo kan ka disuruah bagai batanak, manyasah, sudah tu, oh, banyak tu guno e. Tapi tu namonyo bajalan batungkek tabu, Jo. Hah? Rancak yo, rancak. Iyo. Tapi bara makan ongkoih. Ah, iko bukan piknik, Jo. Alah, dek Ajo ko kayaknyo kok dipalapeh kandak ari ni salero, ah. Ajo baruak-baruak diangkuik tu salah. Ajo pasang layia ko lah. Ya. Sudah tu cari panggalan panjang ka tunggak tangah. Yo. Tapi ati-ati ka cabiak layia, yo. Indak lah nyunyua bana ko. Kama ka waden cari panggalan ko, Mak? Usahokan kama dapek, lantikan. Yo, kan? Tapi kan waden tukang panciang, Mak, suah. Kalau sato pulo den bakarajo, beko den nampak dek urang, kan pacah main wak ko. Nan jaleh cari panggalan dulu. Mamasangkan beko mantari bagai. Nah, nan Marah? Hah? Bali tapuang, lingkari tanah lapang tu. Oh, lingkaran bulek, Mak? Lingkaran bulek bapangakan pulo. Sagi ampek. Ah, caronyo, Mak? Alah, itu sailang akan. Cempong suduik limeh tu saketek, cici-cicikan di tanah tu. Itulah garih tu namonyo. Bantuan, nah. Sudah, sudah. Karajokan suruahnyo. Karajo surang-surang. Ari lah tinggi juo. Ade, ade. Eh, ka manga siko, Pak? Ya, Pak. Ka manga siko? Anu, Pak. Udah, udah. Kamu ubek, yo? Indak, Pak. Tapi ambo disuruah dek apak nan basisunguik tu, Pak, ah. Ndak buliah manggaleh siko. Hah? Suruah urang tu kamari. Urang ma, Pak? Iyo tu. Oh, selamat pagi, Pak Komandan. Ya, kaba, Pak? Niat ka manggaleh siko, yo? Mukasuik iyo, Pak. Ndak buliah. Nan tak mambuliahkan sia? Ambo. Ambo patugas di pasa ko. Sabab mangko ndak buliah? Ah, itu paraturan tu. Oh, jadi manuruik paraturan di siko, urang ndak buliah manggaleh, baitu? Sinan barani malawan patugas, eh? Ambo ndak malawan patugas doh, Pak. Tapi ambo heran. Di siko pulo lah baru basuonyo pasa nan malarang urang manggaleh. Kami bukan urang malarang manggaleh. Ha. Tapi manggaleh ubek. Apo besonyo ubek jo barang lain? Pokoknyo sainggonyo ndak buliah manyampik, mamakak dalam pasa ko. Namonyo pasa tantu iyo mamakak, Pak. Kalau nak sunyi dalam hutan. Agak-agak muncuang saketek, eh. Hati-hati, Mak. Manantang den ko yo, ha? Oh, sansai awak, Mak. Mano selaku Marah, kalau bisa sansai. Iyo, den takuik, Mak. Karajokan taruih, biar den salasaikan patugas ko. Oh, Mak. Iyo bagak yo, ha? Ka manyalasaikan patugas yo. Ka kantua. Rancak. Di den dima sajo jadi, Pak. Bapangakan sajo jadi, baa ndaknyo di Apak. Ondeh, nah. Kalau baitu, Mak nan mancubo den yo. Ambo cubo. Ondeh. Iko Sutan Rajo Angek, Pak. Sajak satapak turun dari janjang, ati lah bulek. Sakali laki-laki, tatap laki-laki, Pak. Ondeh, cilako. Pokoknyo ka kantua. Barangkek kini ko juo. Barangkek malah. Ondeh. Lah sampai deh. Oh, cilako. Pasang taruih. Dipasang, Pak. Manggaleh taruih. Ndak ado urusan ko doh. Bukan tu acah. Oh, Marah? Oi. Oh, Marah jam ni kama, eh? Ah, den niko, den salah, den jo Mak Rajo Angek ko, barani-barani babisan. Oh, batang baparah awak ini, eh? Ah, manga pulo lah petugas ka dilawan, eh. Wah, mati kito, eh. Indak galeh, batu digaleh namo, nah. Yo, yo. Bisuak-bisuak je kan bisa juo. Jadi, bawa lah. Ah, itulah, kalau lah macam iko jadinyo, aden bialah ndak bakarajo lah, aden takuik. Yo, baa tu caro? Ndak lanteh angan den dah. Manuruik den bala urang caro iko kah? Yo, yo. Ah, yo gaca den dah, nah. Mantari padiam, kan? Jo, Jo, Jo. Lanteh angan den, Jo. Tasasak den ka aia, Jo. Jumpa dulu, Jo. Eh, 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 jan pai-pai dulu. Indak. Kok anta kaba kajadiannyo ko. Tahanlah curu tu dulu. Paruik ni mamilin. Kok alah ranai. Ah, jan pakai pilin-pilin lah lai. Jan ka aia lah, tunggu dulu. Ini, Jo, talok den tu saga. Talok den dah. Eh, tak indah lah, den jalan adolah malapetaka nak gua. Di, salamaik tu lah nak. Awak kau bagaduah-gaduah deh, jauhan alah lah nak. Iyo, kan itulah. Iyo. Ah, tu Rajo Angek, ah. Mah. Lai galak, ah, tu, ah. Onde. Lai galak nampak dari jauah, ah. Oh, syukurlah, syukur. Lai salamaik nampak, Mak, ya? Iyo. Lai salamaik, Mak? Beres. Ah, itu iyo, ya. Taruih bukak, tapi ndak buliah balaia lah. Manggaleh taruih. Oh, manggaleh taruih, ya? Iyo, iyo. Ah, Marjo. Cubo tarangkan, Marjo. Ha. Abaa lo carito tadi, mangko lah sampai lapeh tagak ko. Iya, iya. Kan iko nan Rajo Angek. Iya, batua. Ndak luluak antak ka tanaman inyo tu ko. Ai, ko caritonyo lah. Iya, iya, iya. Cubo dangakan ambo carito kajadian nan tadi di kantua tadi lah. Iya, iya. Baru sajo ambo masuak ka pintu kantua. Alah. Iya. Ambo sintakkan tali jantuang kumandan. Ha? Lah. "Assalamualaikum," jar den. "Waalaikumsalam," katonyo lamah. Pun, deh. Patah lidah. Iyo, den tantang incek matonyo dalam-dalam, nyo marunduak. Mati ang, jar den. Ha, di awak pulo. Itulah basaraton, kan? Eh, janganlah. Sudah itu, yo, anak buahnyo nan manangkok den tadi, yo, nan mangadukan kumandannyo tadi tu, waden dibaonyo ka kamar nan ciek nan sabalah lai. Oh, iyo, iyo, iyo. Wakatu itu, ayo, badampuang jo darah den saketek. Badampuang juo, Mak, yo? Iyo. Kok iyo digurinda jo beko den dalam biliak tu. Dalam ati, kan? Yo, betul, betul. Ah, mulo-mulo, alah, dimintaknyo KTP. Den agiahkan. Den pacaliakkan jo surek-surek bebas G30S, surek katarangan bakalakuan baiak. Iyo. Surek katarangan siat dari dotor, tamasuak juo surek-surek Bimas. Oh, langkok ka saudara. Iyo, indak tamasuak ka surek utang bukuak. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, indak lamo nyo angguak-angguak. Baru tibo tanyo jo si Asep. Janyo, "Batua Bapak malawan patugas?" Iyo. Malawan patugas? Nah, pura-pura tacangang pulo ka awak. Iyo, iyo, iyo. Nah, indak batua tu doh, Pak. Sia mangecekkan ka Apak? Iko anak buah ambo nan malapor, janyo. Ha? Yo. Kan iyo Apak nan manantang kami tadi, janyo anak buahnyo tadi. Iyo. Yo, keceknyo. Iyo. Bapak pasti salah mandanga nyo. Iyo. Kato komandan pulo malanjuikkan. Iyo. Apak mangatokan ka manyalasaikan anak buah ambo. Ondeh. Ka manyalasaikan urusan di kantua, iyo, janyo ambo. Tantu ndak mungkin di tangah pasa urusan ka dilansuangkan. Iyo. Ha? Apak mangatokan ka bacubo jo patugas. Mancubo mamintai manggaleh, Pak, janyo ambo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo. Apak mangatokan sakali laki-laki, tatap laki-laki. Ado buktinyo, Pak, janyo ambo. Apo? Ha? Situ. Ambo tanang sajo. Tanang sajo. Tapi sagalo makripat lah putuih ko. Induak kaki suok ambo ko lah manyatu jo bumi alah. Apo mukasuik Apak mangatokan dima sajo jadi, manga sajo jadi, tasarah? Mandanga tanyo nan pangabisan ko, den tasengeang. Sabab jawab lah basadiokan ko. Iyo, iyo. Janyo ambo, yo. Iyo, iyo. Mukasuik ambo bakato bak nantun, Pak, karano ambo ko rakyat, iyo, patuah ka pamimpin. Apo tu? Dima sajo jadi, itu iyo kato-kato ambo tu. Iyo. Iyo, batua. Aratinyo dima sajo diagiah tampat untuak manggaleh jadi. Ayo. Ha, manyarah awak tu. Manyarah. Iyo. Di lia tu kato Bapak, jadi. Di dakok tukang sayua sabalah tu, iyo, jadi juo. Iyo, iyo. Oh, Bapak suruah mambukak galeh di usuak pasa taranak sabalah kian tu, ha. Jadi juo. Indak baa doh, iyo, jadi juo. Jadi nan jadi itu, itu mukasuik ambo, Pak. Iyo. Nan pokok ambo bisa manggaleh di pasa ko. Ha? Duduak nah, yo. Ha, iyo. Apak katokan manga sajo jadi itu, itu kan namonyo baujuang kecek tu. Ha? Keceknyo. Iyo, kan manantang tu. Iyo, iyo. Astagfirullah. Lai ka mungkin manuruik bapak-bapak, ambo lah sajajai ko ka malawan ka urang mudo badagok macam bapak-bapak ko? Iyo, iyo, iyo. Itu kan ndak mungkin, ndak masuak aka. Batua, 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 nah, batua. Kan itu. Cuman nan mukasuik ambo mangatokan manga sajo jadi, iyo indak bisa bajaga ubek, manggaleh sitara bagai. Batua. Atau manggaleh aia suruah. Iyo, iyo. Pendeknyo manga sajolah, asal ika bisa dapek makan. Iyo. Sudah tu janyo, tasarah tu apo maknanyo tu? Itu kan baujuang kecek tu. Keceknyo. Iyo. Ambo jawab, iyo baujuang, Pak. Ujuangnyo tasarah baa nan ka elok. Wah, kan iko ko? Iyo. Umpamo janyo patugas siko indak buliah manggaleh, apo buliah buat? Iyo. Malanglah anak ambo ka makan. Iyo. Nah, iyo, iyo. Tan sano lai santun maliek nasib ambo mancanang ko mancari iduik, alhamdulillah. Taroklah janyo bapak-bapak siko musti masuak pinjaro, ambo masuak. Ha, kan? Cadiak, Pak, cadiak. Ambo patuah taat manuruik kato pajabat. Ah, batua tu, batua. Nah, iyo, iyo, ruponyo mandanga nantun tabasuiknyo galak. Iyo, iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Nah, baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami katangahkan carito humor Bakaruak Arang di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Maafkan kami, dunsanak. Tapaso dikarek dulu carito tantang nangko. Insya Allah, ndak lamo lai sambuangannyo ka manyusul pulo. Alah lah sadang tajarang kini tu. Basaba saketek yo. Baa kasudahan kisah ampek sapilin ko, tunggu sajo hari mainnyo. Akhirnyo, kok ado nan takirah jo takirai, talaik rawik ka ujuang, tapungko karek ka pangka, taloncek muluik di nan rami, rila jo maaf dipuhunkan. Sahinggo tu dulu, salam jo maaf dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.